KU president tate kari kusi. Hello, hello. Good morning, everyone. Happy Lao Ong Mo to all the Konyak friends. Itia mohan bi Chumukedima de itu celebrate kuri ase. So live dekhi kiman manu join kuri ase, khushi pa bi janai di ase, and this is the symbol. Ha? So pura friends khan yate Lao Ong Mo karne jama kura khan ase. So KSU president, thank you so much. Itu organize kuri kena jama kuri dia karne de. Hoile bi Lao Ong Mo la meaning bi jani ase na tai. Iman din sai na ase, sob join kuri ahibi. Yes, yate mati ase Chumu de. Aru hat khali na ahibi. Hi bro, how are you? Yes, very much fine. Aji Lao Ong Mo la festival ase na, itu karne mohan yate pura friends khan logote inika mili ase. So friends khan kiman ase, moi apni khan opor te dikhai dibo etia na. Oh my God, bishi manu, 62 manu within some few minutes. So moi friends khan olop dikhai di ase yate, olop traditional touch te sob manu ahi ase ki necklace khan lagai kena, aro kao olop thik nohoa pra tai tu scruffy enika thali na rakhi ase, and this is called another necklace, khera. Kineka kobo etu? Chase, etu kiba, like, mohan etu khiapak, ha? Belt karne lagai ase, etu. Konyak khan bev mate. To, see, etu dikhai di ase. So, pura traditional touch te ase, and here another one. Liksap is here. Ekdam bhal para ena lagai ase. So, mohan sob Lao Ong Mo karne, and our YDC. Pumalik. Pumalik, special one, Pumalik. Yate ase. Etu oba, mohan la treasury ase, aro etu onyu khan bi yate Lao Ong Mo karne jama kura. Pura traditional touch te ase, aro major te ekta sister dikhi ase, dancer. Another one here, Miss Nachoi, the modeler. At the same time with what, necklace te kina kobo na English te etu? Oh, yikchap. Ha? Etu ki asile? English ma ki koi de? Etu necklace ase, hoile bi etu ki asile? Moi kotha para kina koi etu necklace to? Nokjang. Liksap ase de, liksap mate mohan, aru yate earring bi mohan. Etu rainbow laga ase, etu maiki khan la mekhela la style te bona la ase. So guys, na sundor ase na? Etu khangso ase, etu tu matha ke headgear karne etu lagai de. So dikhai di ase. So, aya, bishi manu join kore. Thank you, mohan logote aro senior ekta ase. KSU former president of Chumukedima. So, yate na, tai la friends khan bi tai la video loa pra bishi khushi pai ase. Aro moi jun tu chuta same same ase. Etu koi di ase. Aro, yate here, necklace major te duta head ase, aru mane, aru necklace laga naam hi head ase, aru necklace major te bi head ase tai. Etu tu sobse dangor ase, etu head hunting time lagai, etu simple ekta karne lagai and Mister Nyamwa. Thank you. Aru yate, brother, हिंदी से आता है ना? वो मानचो है, हम लोग का यूथ का ऑफिस बेयरर है। सो ये आप थोड़ा बात कर देगा, ये लाओ ओंग मो का मीनिंग आप मालूम है क्या? नहीं। नहीं मालूम है? तो थोड़ा स्टडी करके थोड़ा बता देगा। हिंदी अच्छा से, हाँ, आता है ये आदमी को। Thank you so much. So, yeah, the Mister Wangpa, singer at the same time, and dancer toh nohoi. So, tai laga etu na necklace same same ase, moi jun bi tu lagai ase, aro dress bi tai white ase de. So, etu dikhai di ase. And yate phale move kuri jai ase. Yate Mister Paiwang, our youth president, at the same time, tai post hold kuri ase, Student Union. Dekhi na? Etu ki asile? VP. Etu Konyak Student Union te bi VP hold kuri ase koina, etu janai di ase. Aro etu ki post asile? Mohan laga GS ase, KSUC laga, Konyak Student Union, Chumukedima laga GS ase. At the same time, tai toh former president of Chumukedima youth ase de, koina etu bi janai di ase. Mohan sob traditional touch te aha. And yate volleyball team la captain ase koi ase. So, liksap toh tai hat te thali ase, piche te photo time te lobo. So, apni khan ke mangso olop dikhai dibo, bitor te toh bishi ase. Hoile bi yate aji lucky draw karne etu kiba Lao Ong Mo naam te mohan etu mangso toh ase. Eman bhal part toh enika kiba kuri di ase de. So, guys, moi bi ticket to mamuli loi kena nai. Yate, this is my ticket, pura loi na ase. So I hope that thing nohoile hat to pabo buli moi hope kura bi etu janai di ase. And the preparation is going on right now. See, this is preparation. Kha lua khan traditional style di hi enika khabole koi ase. So pura ready. Bhuk lagi ase etia. Aina bitor te moi mangso dikhibo pari ase and the smell is too good. Phupchak te khabo and etu na Lao Ong Mo nam de phupchak opor te khabo and here AGS, right? Na? AGS ase, Pongmai, Mingnak Shula ase. Sabi, tai bi etu eman bhal necklace ekta lagai na ase. Tai tu kam bishi bhal kora manu ase koina etu bi janai di ase. So guys, this is a place we are gathering in this place for Lao Ong Mo festival. Bishi deri bi buhi na paro moi, another kam te moi jai jabo na. So yate, so Lao Ong Mo la nam de jama kura khan pura, pura yate bhal time eninga, ekdam bhal time de eninga jai di ase. So see, I will show you. This is my necklace na. Moi bi etu traditional touch karne etu lagaise. Chuli olop bonaise na, kona. Aji to Lao Ong Mo khabo karne enia ahi ase de koina viewers khan te janai di ase. Especially Lao Ong Mo to festival ekta ase, Aoleng laga bhai ase. Aoleng to moikhan pre-harvest ite ase, kheti kata, after sowing seeds, kheti khan chulai na, kheti khan chulai kena etu seeds khan philai ase tate. Noile kochu lagai ase. Blessing manga laga festival ekta ase etu Aoleng to. Hoile bi aji to Thanksgiving, Isor te thanks dia, ita to fruits khan reap kuri ase, moikhan ki sow kuri ase, etu reap kura la time ekta ase. So, dhan khan ani kena, noile sabji khan sob ani kena, kheti pra ani kena, party kura, Isor te thanks dia laga etu festival ekta ase kena. Kiman manu sai ase, etu khan di bi etu janai di ase. Yes. Sob question te moi answer kuribo para nai. So sorry. Takhan logote ina jabra. Good morning. Yes, good morning. Looking damn cool. Thank you so much. Thank you. Chukri ekta para koi ase, looking damn cool. Thank you so much. Anyway, thank you dey. Khushi pai ase. Good morning, brother, and wishing you a happy Lao Ong Mo. Acha, acha. Aru yate moi dikha major te apni khan jana manu kun bi ase nai, kunuba text kuri dibo, manu ekta la naam. Yate jana manu khan thakishe, tai la naam ekbar koi dile khushi pabo. Where is location? Acha, location tu yate kuntu jaga asile etu? Ha? Tenyiphe number 2 de ase de. 2 number, 2 number, 2 number kobo pare, English para koi ase number 2. So, Tenyiphe de ase. Etu moikhan laga KSU la treasury ghor ase. So, yate moikhan, ha? Ha? Change kuribo, etia Hebroli de ase. Hebroli koina etia colony ekta ase. Etu tu, ki koi, etu rail track te ja laga jaga to, Sukovi te ja laga rasta te ase, rasta osor te ase. So, moikhan bhal time jai di ase. Is that Mon? Nohoi, Chumu, Chumu, Chumu de, Chumu, Chumukedima. Mon manu khan te salam pathai di ase, aru etu la festival to blessing la festival ase de. So, bhal pa manibi, kot jaga thakile bi na. Ichai, hi, hi, hi. Thank you so much. Kiman manu join kurishe, khushi pai ase, like, within few minutes, 100, 200 live te aha to mamuli khushi kotha niki? Aru Lao Ong Mo la gift nishina bi hoi jai ase. Happy Lao Ong Mo. Same to you, same to you. Sapa, sapa. Hello, hello. So, thank you. Oh, it's okay. Anyway, thank you so much for positive response. Okay, you are most welcome. Ketiaba to galti hoi jai. Brother, where are you now? Moi Chumukedima te ase de. Good morning. Any updates on Sonari? Sonari la to itya tak sob stable nohwa nishina bi huni ase de. So first ei question, manu ke inquiry kuri loi kena hi pongjibo karne moi bi request kuribo. Chukri ekta para comment kurise, mohan la YD la nam. Apni ki bhal para jane koi ase. I know, I know, mister, koina apni nam. Handsome nisna ase apni la naam bhi. Olop misi. Tai likha bhi handsome nisna likhi ase to. So, tate ase apni jana manu to. Yate ochai ase, mohan la ochai. Youth pastor de. Kadalan se haukai. Acha, moi dikhai dibo. Osor la khan dikhabi koise. Kuntu wala osor koi ase. Mohan la dikhabi. So, yate Miss Elaine first, etu dikhai di ase. Viewers khan la. Tai olop bimar ase, eneka ahi jabo. So, yate friend khan, yate See how guys, you know, how bayo? How we ngau, you know. See, yate. Simni simbala na ki pai ngonong bu. Ayang sa ane ke yulan pai lak tan ngonong ki. Yes. Happy. Okay, same to you. Can't see any vegetables selling out there. No, market nohoi to. Pakai luise, ana chiz, kheti para ana to pakaise moikhan. Oh, yes. Hoi, actually, etu tu kheti para ani na kha la time ekta thakise, hoile bi town ase etu na. So, sabji khan olop ana bi pakai luise moikhan na, ene hoise de. Wow, bro, so cute. Thank you, de. Give your smile expression, don't be too eyes deep, bro. Smile. Okay. Iman handsome ase, bro. Acha. Yes. Mohan la KU president khan bi etia ahi jai ase. So, the program is about to start right now. So guys, once again, mohan program to etia start kuri jabole ase. Etu karne moi live to yate end kuri dibo neki. So thank you so much for joining with us. Bhal pa thakibi, stay safe. Happy Lao Ong Mo once again. Ha. Apni khan ke. Bye bye. Na na ta bo. So, oba. Happy Lao Ong Mo, oba. Chalo, oba bi ahi jai ase etia. Yo, jai. Happy Lao Ong Mo. Iman tan ngonong bo. Chalo, so, lottery shuru hobo, moikhan na. Let's see. Acha. Kot jaise? Hi, hi, hi. You just don't in please show. Okay, okay. Moi olop rakhi dibo aru moikhan laga live show etu lottery tu kun jiti ase etu bi I will show you guys. Yate loi na thaka khan hoise koile live te sabi, sai kena lottery tu kine uthai ase, kun pai ase, etu bi apni khan opor te janai dibo de, koina etu janai di ase. Oche hontok la ase. Long pant pura letera hoise, moi la long pant. Chukri ekta osor jabo moi eta, and I'll sit with her right now after a long time. Bishi din miss kuri thaka ase. Oh, aya, Lao Ong Mo la naam de sabi tu. So here with a beautiful lady, Miss Elaine. So live jai ase, YouTube live. So friends khan eta pura ahi jai ase. So I'll show you guys. The friends khan pura ase. Tai khan bi etia lottery draw kuru karne aha la ase. So hoi, thanda jaga te buhi lobi, apni khan olop aram pa. Morning bhat khaise nai? Pani khai na. Party te ahi ase tu ene ahiba. Ya, ya, ya. Hi bro, hello. Ki hoise kua? Iman bhal dikhi ase. Hello sis, hey. Hi Gobi. Tai tu Elaine ase, Nokjang la ase de. Elaine no. Elaine nohoi, Elaine Wangnao. Ki Elaine? Chair di dibi. Elaine, Elaine Wangnao. Namai happy long. Okay. So, mohan ita program tu shuru hoi jawole ase de. So, let's begin the show. Ah. Say thank you. She's pretty. Thank you. 감사합니다. Yes, sit, please. Kine hoi, sound off kore. Namai. Tu chande isi de teman pe. Konyak kini Chumukedima president, office bearer, KNSK president, lagi kerja mulai tu, office bearer. Isi de teman pe, KSUC, Konyak Student Union Chumukedima treasurer, no, itu yang awalnya. Isi de teman pe, Youth Associate Pastor, wo yang la Youth Office Bearers lang. Akhoi cham sibu, Konyak Student Union, Chumukedima Office Bearers. Siang la, Sanju Shampalan, Chainau lang, Nyanau lang. Awang na, pai bu moilan de, Konyak Student Union ni, ikau mabu, mong mai bu, ana pone ya bu ngau moilan de jangan kamna. Sa toki ya teman na, tani butai teman, ling yang print yang toki ya bu, toki bu hango na, emu tani teman la, lucky draw, tawong ngo na siang lau monument bu jingse. Siang mani ka siang tuman tuman dah ni kung na. Tuman nan dah buki ya, awin awsin pe um buki, mulan dah mong bai mau jingna. Sa tuman so ko no mo mong ma lucky draw bu wa. Sa tuman tai tu mang ba tuman pe associate pastor ni te yo bu wa. Tau he ma. Lau mo man ma siang mong bai bu no man ni pai bu yo ma. Mong bai ngau yi bu ngo ko ma. Ya bu ngau yi bu ngo ko ma. Atam ma bu ngau yi bu ngo ko ma. Hem lok hu bu ngok nga, numan hi bak ya bukla, to ma to mana, nutri ko mo di ba pala, nutri ko mela, siya ma to man sem siya ka, yu poi bak ya nga, to ma, tai dem bak ya ka, tai o se numan da to, numan da, tai dem di, tai dem jang, to sa to man ya bu ki ya, to ba tai dem, wang wai dem yu, tam bak kre to man hai su se pa se yu te ba pa. Wala ni na da o ki yo. Wala na chao yen ko mo ba, dan da min yong pa nang. Hibak ayen nai, nang moi mana tanyang gi wang tong ba nang ni nyong boi. Anye ne se tani bu ni wa wang tong ba alo jing ni ji. Nang da yup yang a tayari ha kemana tayang gi. Tani tau ba ta ko chang a. Alo ba tayari ha kemana hang ba moi man yang gi wang tong ba. Tau yak chim yang a nang da min yong bu alo lau mo mana. Alo ba ni nyu ma tani Jesu la na hangi ba taidam ayong hadam ma tinya mo nang gi mo nang upa. Taidam ma ungak chimese, oyen ocean dam ma chimata nang mo nang upa. Awang na tuman na tuiso li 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 ma mantai ba, mo nang upa nang mo wong yu kwe. Tini bu nyi nyu, hadam ma chimbu tuman sayi chi, yang bu Konyak chim yu chim ha. Kan di ma, mo nang upa nang ka, minyong ngapai bu tau ba taidam yalak chimese tin nang, tuman sa chi mo landa, mo nang upa nang ka dam we nang si. Nene se sa tu mang tu ma ta no lak chun na ta lak, semelam te, mo nang upa nang yak sa re kan na power. Wong yu e, mo nang chau ye ni kawang upa. Ini buat Jisu Krista min ma, nang yak te kan na payu kuai, yang mu tu la na se upa nang mo ngai yo. Amen. Mo ma ya na. Ta yang buki ya tu mana. Menteri Choi ba, tuman ba, hipak, atum hipak ya mo, mo ma hipak ya tu na. Tau so de tu, ngau ja ni. Lau mo man ma siang a. Numan te tu ekdam no. Tuman Konyak a, tuman puba nyana sanga tu written history record tu yang mo na. Kaibo tuman na chai jate verbally. Baba wa apu wa bacha de bacha wa bacha de no na amen history tu kuina kuina pai. Toke ma sa sa tum jinga longkai yang. Mo longkai mo buki e chapa chimlanu amen Konyak a cha tu yong yong na chingo pang na. Siang awang mo nyingo achinga achinga ba difference ba ngona bo. Amen mo guran sina ekta busti bi mo no gro gre. Ekta busti bi mo no gro gre. Hai mo akeng ni ma to la mo angi si se ko ma. To ta harvest kuri ko to mo ina. Ta wa cho ya nga. Ato mo bo mo mai mo ja mo. Ato asong wan de abu ba lan hibak ma. Calendar, date and time toki bhang ina. Hai mo to la mo. End of the year mark na meng bu jati bu ngona. Aoleng a New Year siang a, atu lao mo, sa yang bu harvest na meng so yang mo bu ngona. Anu to wa sa end of the year mark na meng bu ki bu ngona. Sa chingi ka uma, sa tuman cha, hangi ne cha bu cha, cha bu share na meng yang a, to ki hana, pan to bu nau silang, to lang jam pan ma, ya mi nga jam. Nik ni, mai, yu, to ki bu yak ngai yang a, yani nga ka hak mo ngona pan ma. Hai mo sai yang buki ya yu yu ya chinga chinga ba difference yo ngona. Sia nga lao bu mo nga. Aoleng mo ko ngona. Aso ngona ba yu yu hibak ma ka ya pai ngombu. Hai mo tani yani ya to mo na Konyak a cham ya au se hibak sa ri nga sa lao mo ko ya na. Sia nga Aoleng mo ko ya pai na. Toman Konyak ma mo yo ngona ma ngona sa khiti jolai dina bi itu rati itu din la bi mo bi thaki. Dusra dusra mo bi thaki. Kya ni ma mo ni ayong ne lao mo sianga Aoleng mo ka ya pena. To ma sa numande to sing mo. To jai be mo numande pai bulande numande. Sa ya buke differences achinga ba alak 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 to thakibo pare. Kya ni ma to harvest ne meng so yang mo mo meng mo changona sianga end of the year mark na meng bu mo sa ngona jao si numande. Ato to sing ha sing bu numande pa yulang numande. Ato ito sai ya buke numande. Ato ma mong meng ngao i bu ngo kama, kem lok bu ngo kama, bu ngao i bu ngo kama. Numande ipak ya bu ko so numande ipak ya so na. Jadi yana ngoma sa buke to na meng ta. Lao moa, lao mensa, teman tening bai, mawang bai, teman punya kai kong tu, teka manya ya. Jam je jing jing, ase jam se, moa o, ke lao mo ke lao ke, yang boy, lao moa, kong yang jam mo ma teman, taya lia ko, kum taiso, taiso ya la ha de kong, kum yao kong, kong kum, kum maang, kum maang ya la ha de kong kum so halan, taba, taba de no kaya, taiso kum, ali April le me taiso kum, ale kong kum kong so lu ya, ale taya lia so ya ha. Ni pu ne ani to ni nyong ma bu ne mo wa lo lao mo ji. Konyak e lao mo ji na ha ya ko tu ji ngam ya ha ya wa ni si na. Yo ji ne tu ma na i ko ni bu te ya ni ya. Ni so ya na. Sa la lu ni ke ta la ha da. Mo ni ma na. Te no pu ma ba wo. Te no ko sa ma ba wo se. Ya bu. Yu yo no ma. Ya ma ji no cham si ya ta. Yu yo no sa no sa ya. Naga haya wani musia. Ya ku. Ya nu ko ya ya ka mani kong tu mua. Au le mo ki ya la mo sha. Ya ku. Be ni da cha ya au le cha. Ya. Ya. Nu sa ko ma le. Sa ke yu si no man kong kong si na. Ye le nu man na mo.